On bèl bonjou tout moun. Ojòdi, vandrèdi 14 jwiyé 2023. Mwen konnèt on moun ki fèt an 14 jwiyé, é donk jòdla sé fèt a'y. É i pa bizwen kè i ka twouvé i nasyonal pou kè sé fèt a'y. On bon lafèt pou tout moun ki fèt an 14 jwiyé. Nou adan Pou alé pli lwen, ki vé di kè lèson a simenn-la ka fin konsa. Sa ou ka sonjé, sé pwisans a Jézi lévé jis an syèl-la. Zòt pa oubliyé, paskè zòt rivé aprann li, Apokalips 14, vèsé 6. Mwen vwè apré sa, on dòt zanj volé ho adan syèl-la, i té tini on lévanjil ki pa té tini lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rété si latè-la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. É nou ka priyé. Papa, mèsi anpil pou lèson a tout simenn-la. É sé toujou on richès. Wi, on richès paskè sé vérité-la. É pa tini dé, tini on sèl. É an pé di kè sé ou ki tini, paskè sé karéman vou ki sé vérité-la. Mèsi pou sa kè nou ka aprann anplis jòdi-la. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Sé vré sa, nou pé tini lakrentitid a sé pwisans-la, mé nou pé gannyé yo. Si latè an nou la sa, nou toujou ka chèché pouvwa. Wi, tini pouvwa. Lè ou vwè an lidé an nou, nou tini lidé a pouvwa kon on énèji, nou ka vwè kè sé sous a énèji-la sa, ében, yo ka kréyé dé tansyon, dé krispasyon tout tan, é menm dé lagè asi latè an nou la sa. Mé latè-la ka chèché plis ki sa, i ka chèché plis ki sous a énèji. É adan yo, tini sous a pwisans èspirityèl. Dé pwisans ki ka asiré'w kè ou ké trapé on laviktwa. Wi, sé ou ki ka menné, oben ou ké trapé lapè. Lavi a'w, ou ké ka kontwolé, é ou ké adan on déplèman adan lavi a'w. Déplèman ki vé di épanwisman. Alòskè nou pa lwen lafen a imanité-la sa ki tonbé, onlo moun ka chèché pwisans-la adan dé sous a démon, kè yo tini konsyans a sa, oben kè yo pa tini konsyans a sa. Sé sous a démon-la sa, sé dé pwisans ki ka rann nou èsklav é ki ka détwi nou. Tini milyon moun ki sav sa, wi, yo sav kè sé pwisans-la sa, yo ka rann nou èsklav. Mé yo pa ka rivé a chapé anba men a yo. Sé on lajòl pou yo. Dòt moun pa menm konnèt kè tini dé pwisans ki diféran. Wi, dé pwisans ki diféran dè séla kè yo konnèt la. Yo ka viv toubònman adan on lapè a sé pwisans a démon-la. Tini dòt moun ankò, yo, yo pè sé fòs-la. Dé fòs kon sé tranblanntè-la, sé tsunami-la, oben sé twou nwè-la. Dòt, yo pè fòs a sé kò sélès-la. Dòt moun ankò, yo pè fòs a anvi-la. Wè, lè ou anvi on biten, oben ta kolè-la kè yo ka fè rantré an yo menm. Wi, kè nou ka fè antré an nou menm. É pa tini tèlman lontan di sa, wi, biten-la tou fré. Entèlijans-la kè yo fè, an gran fransé, entèlijans atifisyèl-la, ében, i divini on sous a lapè pou onlo moun. Mé Pòl ka ensisté si sa. Pwisans a Kris, mé monchè, i lontan, mé lontan pi fò ki tout sé pwisans-la sa. Mé sé Kris ki kréyé linivè-la, tout linivè-la, épi tout sé fòs-la, é sé sous a énèji-la. É yo tout, yo ka obéyi. Sé i ki kréyé nou, é i pé woufè nou, é i pé rédé nou a tini kontwòl-la si nou menm, mé osi kontwolé sé pwoblèm-la ki an fon a kè an nou. Tout sé pwoblèm-lasa ki ka fè kè nou pè. Kris, i kréyé tout sé kréyati zanjélik-la, é on bon pati kont Bondyé, yo fè rèbèl. É yo pa té kréyati zanjélik ankò, yo divini kréyati a démon. É yo éséyé dominé si latè-la. Mé zafè a fè rèbèl a yo lasa, Bondyé gannyé yo lè ou vwè kè i vin pou prèmyé fwa-la, an Gason a-y Jézi Kris. É i ké détwi yo pou bon, yo, mé osi pwisans a yo. É sa, lè ou vwè gran chiraj-lasa ké fin. Wi, sé antité a démon lasa, yo ja pèd. É yo pé pa gannyé nou lè ou vwè nou ka twouvé nou an Jézi Kris. É sé pou sa, pou rézon-lasa, kè Légliz Advantis a Sétyèm Jou-la, i santi anvi-la d'èksprimé vérité anjélik-lasa, ka bay fòm a on kwayans ki fondamantal, sé niméwo 11-la, ki sé grandi an Kris. É, èvè mò a-y si kwa-la, ében, Jézi, i gannyé sé fòs a mal lasa. Sé èspri a démon lasa, i mèt yo anba jouk a-y pandan ministè a-y si latè-la. I kasé pwisans a yo. É i détwi yo pou bon. Gannyé a Jézi lasa, i ka ban nou osi laviktwa si sé fòs a mal lasa ki ka chèché ankò a dominé nou, alòskè nou ka fè chimen an nou épi Sényè-la, adan lapé-la, lajwa-la, é asirans-la kè nou tini dè lanmou a-y. Konnyéla, sé andidan an nou kè Sentèspri-la ka rété, é i ka plen nou épi pwisans a-y. Kòm nou konsakré pou bon a Sényè an nou Jézi Kris, ki sé osi Sovè an nou, nou délibéré dè pwa a sé fòt-la kè nou fè adan pasé-la. Nou pa ka viv ankò adan pa konnèt, ni adan sé nwèsè-la, épi sé fòs a mal la ki ka dominé nou, é vid-la a sé lavi pasé an nou la. Épi nouvo libèté-la kè nou tini an Kris, wi, an Kris Jézi, nou tini on libèté, ében, sé pou dévlopé on karaktè ki ka sanm ta-y, adan on lyanné èspirityèl chak jou èvè li. É sa, adan lapriyè-la, ka manjé adan sen pawòl a-y, ka médité si-y é si sèkou divin-la, ka chanté sé louwanj-la, ansanm ansanm ka adoré-y é ka travay pou misyon a légliz-la. Paskè nou ka konsakré nou épi lanmou pou sèvi séla ki alantou an nou la, é pou témwanyé dè sali-la kè i ka ban nou, lèfèt kè i la toutan pa Lèspri Sen-la, ében, i ka transfòmé nou, i ka transfòmé chak moman é chak aksyon kè nou ka fè adan on gran, mé vréman on gran èkspéryans èspirityèl. É sa nou ni la, si kwayans fondamantal niméwo 11-la, i sòti adan Sa kè sé Advantis-la ka kwè, on liv ki sòti an 2009, é sé adan paj 175-la. É pa tini a twonpé nou, an pé pa twonpé mwen, la ou vwè an ka di sé sa kè Bondyé vé, kè nou tout konnèt ki moun i yé, aprann a sav ki moun i yé, sa i fè, é sa kè i ka rézèvé nou, sa i ka atann nou, si ou vwè nou ka kouté-y. É i vé pa kè nou pri adan dòt fòs, paskè sé lézòt fòs-lasa, sé détwi kè yo ka détwi. Nou ka bout konsa pou lèson a simenn-lasa, é nou ka priyé Papa. Papa, sé vré, an ka di sa onlo fwa, onè, louwanj, pwisans é glwa pou vou. Mèsi pou vou ki sé vérité-la, é vérité-la kè ou yé ka aprann nou ola érè-la yé, ola manti-la yé, paskè ou vé pa kè nou tonbé adan-y. É nou, si nou tonbé, ou kapab lévé nou. Ou vé kè volonté an nou mayé épi volonté a-w. Alòs, annou pa fè rèbèl a volonté a-w. A wi, mézanmi, lavi-la bèl an Jézi Kris, menm si lavi-la rèd si latè-la, paskè fò nou vwè lavi-la ki péké janmé tini lafen, é sé adan Jézi Kris kè i yé. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.